अरे, मने क्यो तो मत पे अतरो दारू, पर सड़ी की नी अबे? अबे घरे कितरू जावेगा? अरे, कौन है रे? वही सोड़वा सालनो पड़ेगा तू। आज तो राते पीने मजो आई गयो रे। ना, ना, थारे घर के सामू बीड़ी पीनो तो है, हाँ। ने कई के गंदे वाई रिया घर में थी, के दारू वारू पी लो कई, हैं? अरे, कौन है? मैं हुआ तन जेरो ने। आई गयो कौन, कौन सुबह सुबह? अवश दारू पीने पड़ियो है, हाँ। नाना का घर का ए खबर देनी पड़ेगा अबे। ओ मोटी भाई, ओ मोटी भाई, यहाँ आवो, यहाँ बाने, घर बाने आवो। थाको सोरो कई कांड करने पड़ियो यहाँ। कई हो सीताराम? अरे अनर्थ वी गयो, थाके नजर नी रो कई, हैं? के आंखा मोतियाबिंद वी गयो, जो थाको सोरो देखो, थाके घर के सामू बीड़ी पीने पड़ियो है, हैं? न गंदवा एरिया में ते अशी दारू पीने पड़ियो है, मो तो पक्को मालूम पड़ी गयो, राते भी आंखा यूज करियो तो है। मारो सोरो कदी दारू नी पी, हाँ। आज कह दियो है, आज केड़े कदी मत कह दीजो कि थाका सोरा ने दारू पी लियो है, हाँ। नुई समाज में बाकी यो कह दिया है। समाज में मुंह ताकि ये नी कहती हूँ, हाँ, थाका सोरा ने ऐसा काम करिया है। मने क्यो तो शुरू थी थाए कि नजर राखजो उन पे, घणा बगड़ी गया थाको सोरो, पर थे नी मान्या। थारे खुल्ली छूट दे दिया ने, जो आज पीने आयो, ऐसा दन देखे है। हाँ। ए सोरा, ए, घर में साल तो, ये लोग कणा कई, कणा कई की रिया थारी ने। अरे मोटी भाई, पूछी लो अंती एक बार कि दारू पीने आयो कि नी आयो, हैं? थाए यूं ही मालूम पड़ जाएगा, मुंडो गवा दी रियो उनको, असो गंदाई रियो ने। का रे सोरा, दारू पीने आयो कि? हाँ, पीने आयो दारू। तो कई, थाकी धरना पी रो कई? मारा पैसा की पी रो के? थाके पैसा की पी कई मने? देखो, ई बोलवा की तमीज है ना में, हैं? अनके पैजी की उम्र को मुं, ना शू बोल रह्यो? वाह, मारे कई काम, बदनामी वेगा तो थाकी वेगा, मैं जई रो। वाह, जाना तो जाओ, था है ने थाका लखना है, राम राम। गटलिया, मन सब हुण लियो है, हाँ। तने मारा नाम की बारह बजाई दिए। जो नाम मने कमायो तो सब तने पानी में ले दियो। लोग हुणेगा तो कई कहेगा? का रे भाई, तू भी इन सोरा की हिम्मत भर रही है, हैं? मने मने क्यो तो कि नगे राख दे। हाँ, तो आज यो दन देखणो न पड़तो नगे राखते तो। फिर दारू पीना है, फिर भी हिम्मत भर रही। ओ भाई जी, मारे भैया घर आंदो गए, हाँ। तब थारी तने। ए भाई, पप्पा ने मारियो मो। ओ फूलालाल जी, काले फिर पामणा ने वही जगह हुणे पड़ी, तो फिर कई वे होचेगा कि अशा लक्खण दिया घर का ने। अरे कई करूं, 10 खान दिन बाने कई जाणो पड़ी गयो मो काम थी। मने क्यो तो बई है कि सोरा की अवश्य ध्यान राखजे। बई नान की हिम्मत भरी, सदी से वगड़ियो यो। सालो ना, अपने तो घर में साला। अरे सीताराम जी, वे सगा ने तो सब हुण लो है। आओ सा, आओ वे जी, बैठो। सोरा कुर्सी लिया दे रे। कई नी बैठा, अबे आपके नानो आपके, मारे नानी मारे, अबे संबंध नी राखणो हो, ने जो भी आपने रकम करी थी हगई की टाइम पे, सब काले वापस कर दूंगा मैं आपे। अबे अपने हगई नी राखणी। असो दारूड़ो सोरो माके तो नी सहीजे। अरे वे जी, असो मत करो यार, घर में चालो एक बार। नी चालू साहब, अबे आपके घर में पग नी मेला मैं तो। अबे आप आपके ने मैं माके। सभी मित्रां ने दोस्तां ने राम राम। मारो एक ही संदेश है आप सबके लिए, एक ही हाथ जोड़ीने विनती है, अपना अपना बच्चा है, चाहे लड़का हो या चाहे लड़की हो, वणा सबको ध्यान राखो। बाहर पढ़वा के लिए मोकलो तो बच्चा बच्ची कई कर रिया, कई नी कर रिया, वणा के ऊपर ध्यान देणो। समाज में घणी कुरीतियां चल री है, तो अपने अपने बच्चा को ध्यान राखणो है अपना सबने। भले लड़को वो ने लड़की वो, देर सवेर कहीं भी आवे जावे तो वणा टोका टाकी करना कि क्यां गया था, क्यां थी आया। देर सवेर राते वरते घरे आवे तो दरवाजो खोल दो, अन वी जईने जस्ट कमरा में जईने होई जा, कर तू क्यां थी आयो, कई कर रियो, कई नी कर रियो, आप तो पूछो ही कोनी वणा। बस होई जा जईने, भले भी कसो ही कांड करीने आया वे तो कई बात ही कोनी। एक बार असो वे, दूसरी बार असो वे, तीन बार असो वे, अपनी औलादा वगड़ती जई री है। अन लिए अपना ए संपूर्ण समाज वाला ए ध्यान देणो पड़ेगा कि अपने बच्चा बच्ची वगड़े कोनी। घणा भया की सगायां छूटी गई है। अब हाथ जोड़ीने एक ही विनती है आपसे, सब अपनो अपनो ध्यान राखो, अपनो अपनो काम करो, प्रगति करो, समाज को नाम रोशन करो, ना कि गलत काम करो। जय भारत माता की जय।